Tsi u s-nã acupãrã, Cristina? S-acupãrã, s-acupãrã stranji. Easti tora ti Pashti? Ne. Iu nidzem tora ti Pashti, dzãsim, Cristina? Avea. Nu. Iu u s-nidzem? Avea. Hoara. La hoara noastrã u s-nidzem, Ioti? Iu ne bele, Ioti. La hoara noastrã. Tsi dzãtsem, Cristina, la baba tora ti Pashti? Ia dzã-nj, ia. Aoa, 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 la mini mutrea. Bun Pashti, Hristos vãnjie, sãnãtati nã tutã dunjea. Shi s-fãtsem Pashti noi la bisearica noastrã, aclo, la hoara noastrã. E mushatã bisearica, e veaclji, Cristina, baba. Tsi? E veaclji, e multu veaclji atsea bisearicã. S-fãtsem aclo Pashti. Tsi easti atsea, Ioti? Tsi easti atsea, Ioti? Oh, nu vrea s-zburascã Ioti, Cristina, baba. Mutrea. U s-lji badz stranji, Ioti? Ba. Machina mea, aclo. Machina e. U s-u badz, nu? Ne. Bagã-u, nu, Nicola, baba, de. Iu s-u ports, iu s-u duts? Deci, nu s-u ports mai cãtrã baba. A, nu au uitat. Ba, de. Alam di aclo. S-ciucuteashti cu nãsã. Nu poati s-u nveascã. Agiutã-nj, ia mã, Cristina, baba. Nu s-poati, nu fatsi. Ne, nu shtii. Agiu. Buri! Burish, Ioti? Bravo, Ioti! Nu, nu mi-agioc cu mini, Ioti. A, lasã-l s-agioacã shi el tora. Fudz di aclo! Oh, ti va aici. A, va s-nu vã cãtsats tora, s-nu vã gudits nãpoi, a? Da. Tsi easti atsea, Cristina, tsi u badz? Stãrnit-u e? Nu, nu, nu. Ghini. Ai, da, ai dzãc, repede. Tsi fatsi atsea? Ioti, tsi fatsi aclo tini, Nicola, baba? Arãdi. Arãdi, mini arãdi, gata. Ioti. Haidi, nu burits ningã cu pupushili, haidi! Nu buri ningã di baba. Dar tsi fatsi atsel cu chel aclo? Mama mea! Ioti, agioacã-ti, dã-lji atsea pupushã ali Cristini tora. Shi nu fã ashi. Haidi! Canda lji dzãts nã oarã, cap di dracu ari sh-a lor, cap di shcambã, dip. Ioti! Nu-lji da simasii. O, nu-lji dzãsh, mini, tsiva? Iu nedz tora? Ioti, iu nedz? Nu durnjim tora, Ioti, nu vini sati ningã s-durnjim. Ne, dupã U s-mãcãm. Dupã mãcari. Hai, mã, ti nã duts, lji scusesh perlu, u chiptinash tora. Nu-lji scosh per. Haidi, u bãgash tora s-doarmã? Da. Ioti! Ioti! Nu agudim cu mãna. Fea-u bunã, pupusha. Ashi, nu agudim cu mãna, Nicol, baba. Bravo, Ioti. Bash-u shi unã oarã. Bash-u shi unã oarã, cã ts-u duru. Cristina, bash-u. Bravo, Ioti. Shi nu agudim, Nicol, baba. Bravo. Nu easti bunã s-agudim. Nu agudim cu mãna, are Nicol, baba. Cum? Haidi. Hai. Nu e. Lasã. Canda nu easti aclo. Nu-lji dzãc tsiva, mini.